ሰኒ ወዕላም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን እርትርያ፣ ዮም 29 ኖቨምበር 2025 ቱ። ከአዘ ሰዓት 8 ጋብእ ለናይ እለ ሰዓት አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ግል ልትቀደም ቱ። ከከማዩ ዲብ አርእስ አኽባር ግል አስተብዴ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዲብ ሱዳን ዝያረት ሽቁል እግል ሊዴ መዲነት ፖርት ሱዳን አታ። እት አቅሊም ግብለት መትነፍዖት ሕሩይ ዘርእ እት ለዐቢ መጽእ ክምሰል ህለ ተሐበረ። እዳረት አቅሊም ምግብ ጅግራታት ፈን ወዓዳት እግል ልዕበ ለሰደ ማሕበር ጎማት ነዘመት። ምን አኽባር ኻርጅ፣ ጀምሁርየት ኮንጎ ወሩዋንዳ እትፋቅ ሰላም እግል ሊደያ ከምቱ ተሐበረ። ካምቦድያ ወኒውዚላንድ ዕላቀት መዓወነተን እግል ልወቅለ ተፈቀያ። ቅወት በሐር ኢራን ክልኤ ሐዳይስ መራክብ ሐርብ ዲብ ተናዚም ድፍዐ ሐበረት። አርእስ አኽባር ታብዑ ጸናሕኩም። ዲብ ተፋሲል አኽባር ግንትዓዴ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ፣ ርኢስ መጅልስ ስያድ ሱዳን ጀነራል ዐብዱልፈታሕ አልብርሃን በወደየ እግሉ ዐዙመት ዲብ ሱዳን ዝያረት ሽቁል ወድህላ። ርኢስ ኢሳያስ ዮም ሐቆ ዞር መዲነት ቦርሱዳን ሐቆ ለበጽሐ ርኢስ መጅልስ ስያድ ሱዳን ጀነራል ዐብዱልፈታሕ አልብርሃን፣ አንፋር መጅልስ ስያድ ሱዳን፣ ውዘራእ ላብቶም ሰብ መዝ ሕኩመት ከብተናይረት ወደው እግሎም። ርኢስ ኢሳያስ ወጀነራል አልቡርሃን እብ መካይን ዲብ አግደ ሸዋርዕ ቦርሱዳን ጀውለት ዲበ ወደው ዲቡ ወክድ፣ ሸዐብ አላፍ ለልትዓለብ ታሪካይ ወናይ ሕውነት ዕላቀት እርትርያ ወሱዳን፣ ከምሰልሁማ መብደእ ሸዐብ ወሕኩመት እርትርያ እት ሱዳን መሳድድ ተሓልፍ ዲብ ልህሌት እዋን ለሸርሕ አሽዓር ሐምደ ቀደውም እግሉ። እትለ ዝያረት ርኢስ ኢሳያስ ወጀነራል ዐብዱልፈታሕ አልቡርሃን ጠውሮት ዕላቀት እርትርያ ወሱዳን፣ ሐርብ ሱዳን ወተጠውራቱ፣ ከምሰልሁመ ክለ ለደውለት ወናይ መንጠቀት እዲነ ለከስስ ቅደይ እቱ ሀድገው። ርኢስ መጅልስ ስያድ ሱዳን ጀነራል ዐብዱልፈታሕ አልቡርሃን እት ዮም 10 አብሪል ሰነት 2025 ዲብ እርትርያ ዝያረት ዋዲ ከምሰል ዐለ ልዘከር። እብ ርኢስ ውዘራእ ዶክቶር ካምል እድሪስ ለትመርሐ ውቁል ልኡክ ሕኩመት ሱዳንመ፣ እት ዮም 9 ወ10 ኦክቶበር 2025 ዝያረት ሽቁል ከምሰል ወደ ልትአመር። እት አቅሊም ግብለት መትነፍዖት ሕሩይ ዘርእ እት ለዐቢ መጽእ ከምሰል ህለ ተሐበራ። ተፋሲል እሊ ከበር ምን ሳልሕ ሙሰ ወድ ሐቢብ። መስኡል ውሕደት ዐማር ብቅል ሰይድ ክፍለማርያም ዐንድ ብርሃን እት ለሀበየ ሐብሬ፣ ዲብ ወጠንየይት መአሰሰት ብሑስ ሐርስ ሐልሐለ ለሀለ ሕሩይ ዘርእ፣ እግለ ምድር እብ ዋጅብ ለለምደዩ፣ ከምሰሌሁመ ባልዒን ወሕማማት እንደ ጾረ እተይ ሰኒ ለልሀይብ ክምቱ ሸርሐ። ወራታት ሐርስ ለመድ ዲብ ጥዉር እግል ልትበደል፣ ዘርእ ወጂብ እንደ አታ ወበርናምጅ ብዕድ እንደ ፋግረ እግሉ ልትከደም ዲቡ ክም ሀላ እንደ ሐበረ ህዬ፣ ዘርእ ወጂብ ምስል ዘርእ እስል ዲብ ልትረኤ እብ ዕጹፋት እተይ ክም ለህይብ ወደሐ። ክም መሰል፣ ሽንራይ ምን ሄክታር 8 ኩንታል እተይ ለህይብ ለዐላ፣ ዘርእ ወጂብ እንደ ትነፈዐነ ምን 30 እስክ 60 ኩንታል እግል ልትረከብ ክም ቀድር አብረሃ። ሐረስቶት ለገብአ ልግበእ እግል ዘርእ ለልትነፈዖ ብእክል እበይኑ እብ ዋጅብ እግል ልጽቦጦ ለትፋነእ ሰይድ ክፍለማርያም፣ እትለ መደት እላ ልሸቄ እቡ ለሀላ፣ እብ አትጃናስ ለዳለ ዕፉን ዲብ ሐቴ ኢነት ሌጠ እተይ ብርኩት ለልህይብ ወደገመ ምን ገብእ ህዬ እተዩ ለነቅስ ክምቱ፣ ሐረስቶት እብ ዋጅብ እግል ልፍሆሙ አትፋቀደ። ዲብለ ፈሬዕ በዐል መቅደረት ዐማር ዘርእ ሰይድ ብርሃነ ፍሬዝጊ እብ ጀሀቱ፣ ምን ሰነት 2017 እንደ አንበታ እብ ገበይ ንዝምት፣ እት አቅሊም ግብለት ለትባዝሐ፣ ዲብ ሐረስቶት ለልትወዘዕ ዘርእ ክም ሀላ እንደ ዘክራ፣ ዘርእ ወጂብ፣ ማሼላ፣ ዕፉን፣ ሽዒር ወሽንራይ እብ ሐረስቶት ከብተ ክም ረክባ ሐበራ። ለገብአ ዘርእ እብ ለትፈናተ ወራታት እንደ ሐልፋ፣ ዲብ ደረጀት ዘርእ ወጂብ ክም በጽሕ እንደ አብረሃ፣ ሐረስቶት እሊ እንደ አመረው፣ ለልህይቦ እተይ ብርኩት ዲብ ወግም እንደ አተው፣ እብ ዋጅብ እግል ልሽቀው እቡ፣ ከምሰሌሁመ ሰብ መቅደረት ለልህዩቦም ቲ መምርሕ እግል ልተብዖ ትፋና። ሐምደካ ሳልሕ ሙሰ ወድ ሐቢብ። ዲብ ብዕድ ከበር ምን ንትዓዴ፣ እዳረት አቅሊም ምግብ ሰነት 2025 ፍንጌ 16 ሙዴርያት ለገብአ ጅግራታት ፈን ወዓዳት እብ ጅንስ ወብዝሐ እግል ልዕበ ለሰደ ማሕበር ጎማት እት ዮም 26 ኖቨምበር ዲብ አስመረ ነዘመት። ዲብ ቅስም ዓዳት ወርያደት መስኡል ፈረዕ ዓዳት አሰይድ ስራጅ ማሕሙድ እት ለቀደመያ ከሊመት፣ ሀደፍለ ማሕበር ጎማት እሰነት 2025 ለዐላ ባቅዕ ወሐዋን ጀዋንቡ እንዴ ትጌመመ፣ እሰነት 2026 ለሔሰት መቅደረት ምህነት ሸባብ ለቡ በርናምጅ እግል ልግባእ መጃል ለልጠፍሕ ከምቱ ሸርሐ። አንፋር ለጅነት ሜመዮት ወጅግራታት ዓደት ዲብ ጌማምላ እብ ሸባብ ወደረሳ ለትቀደመ ስስዒት ሙሲቀት፣ ድራመ ወአሽዓር ለረከዘ ክቱብ ንቃሽ እንዴ አዳለው፣ እትላ መጽእ ወክድ እብለ ሔሰ ገበይ ወተንዚም ለሔሰ ጽበጥ እግል ልግባእ ለሰደ አፍካር ሀበው። ሙዲር ዓም ቅስም ዓዳት ወርያደት እሰይድ አስመሮም ጸገ ብርሃን እብ ጀህቱ፣ ለዕፍ ዓዳት ወፈን እብ ገበይ ጅግረ ሰበት ገብአ ለሔሰ ዕፍ ከምሰል ቀደመ እንዴ ሸርሐ፣ ዲብ ለጅነት ሐካም ለትሀየበ አፍካር ዲብለ መጽእ ወክድ ምህም ከምሰልቱ አብርሃ። ዲብ ደንጎባመ መቅረሐ ሽቁል እዳረት አቅሊም ምግብ አሰይድ ዘርኢት ተወልደ ብርሃን ለጅግረታት ትሩድ ወለሔሰ ከምሰል ዐለ ሐቆ ለሸርሐ፣ ኩሎም ለበርናምጅ እግል ልትዐወት ለአከድመው ፈናኒን፣ ሙደራእ ሙዴርያት ወሰብ ሽርከት ሐምድ ቀደማ። ዲብ ሐጋዝ ፍገሪት ወጠንያይ እምተሓናት ለጌምም መሕበር ጎማት ገብአ። አዜማ ተቅሪር ለሀለ ግናቱ መንሱር ዑስማን ምነ ግንታብዑ። መስኡል ተዕሊም ዲብለ ምዴርየት መምህር እድሪስ ዐብዱ፣ መትመዳድ ወብቅዔ ከደማት ተዕሊም እግል ልትወቀል ጅህድ ትሩድ ገብእ ክም ህለ እንዴ ሐበረ፣ እግል ወጠንያይ እምተሓን ሳምናይ ፈስል ለገት መዳሊት ወለትረከበት ፍገሪት እብ ርሒቡ አብርሀ። ምስል ለሐልፈት ሰነት እብ አትመጣወሮት ዐደድ ሐሊፍ ዲብ ወጠንያይ እምተሓን ሳምናይ ፈስል እብ ዝያድ 11 ምእታይት ዐቦት ክም አምጽአ እንዴ ሐበረ፣ አተረዶት ዕላቀት ሱላስየት ዲብለ ፍገሪት ዶር ምህም ክም ዐለ እግሉ ሐበረ። ዲብ ወጠንያይ እምተሓን 12 ፈስልመ እብ ፍንቱይ ህዬ ምን 34 እስክ 37 ደውራት ንቃጥ ዲግሪ፣ ዲፕሎም ወሰርቲፊኬት ለአምጸው ደረሰ ዐደዶም እት በዝሕ ክም መጽአ ሸርሐ። ዲብ ፈርዕ ምህሮ አቅሊም ዐንሰበ ወኪል ወጠንያይ እምተሓን ሳምናይ ፈስል እስታዝ ሓምድ ዑስማን እብ ጀህቱ፣ ርኩብ ለህለ ዐውቴ እግል ልትሐፈዝ ወልትወቀል መዳርስ እት ወክድ ዲብ እንቱ ድዑፋተን እግል ልነወካ ተሐሰበ። መሻርከት እት ለሀበው ረአይ፣ ጭብ መዳርስ ሐል እግል ልርከብ፣ ካፊ አላት ምህሮ እግል ልዳሌ፣ እግል መደርሲን ወደረሳ ለተአትናይት ሰዳይት እግል ትግባእ፣ ክምሰልሁመ መዓወነት ወዕላቀት ሱላስየት እግል ትተረድ ለልብል አራእ ወፊናታት ቀደመው። ምዲር ምዴርየት ሐጋት አሰይድ እድሪስ መሐመድ ሓምድ ወመስኡል ውሕደት አሳስያይ ምህሮ አቅሊም ዐንሰበ መምህር ዐብዱ እስማዒል እት ለቀደመዋ ናይ መከለሰ ከሊመት፣ ዲብለ ምዴርየት ጅህድ ትሩድ ወመታብዐት ወጂበት ሰበት ገብአ፣ ብቅዕ ምህሮ አትሓያስ ክም አምጽአ እንዴ ሸርሐው፣ እብ ለትወቀለ እግል ልትከደም ዲቡ ትፋነው። ዲብ ምዴርየት ሐጋት ምን ረውደት እስክ ካልኣይት ደረጀት ዲብ ለህለያ 60 መድረሰት ለደርሶ ዝያድ 16 እልፍ ደረሳይ ህለው። ሐምደኪ መንሱር ዑስማን። ዲብ ሙዴርየት ዐዲ ቀይሕ መሻረከት ዲብ በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባዪ እብ 28 ምእታይት ከምሰል ትከረ እትለ ገብአ ጌማም ተሐበረ። ዲብ ሰነት ድራሰት 2024 ዲብ ሰዕ እዳራት ዳሕያት ለህለየ 19 ኑቃጥ ዐደድ መሻረከት 561 ከምሰል ዐለ፣ እትለ ሰነት ጎና ዲብ 402 ከምሰል ከረ መስኡል ምህሮ እግል ዐባዪ መምህር ካይሮ ረመዳን ሸርሐ። መስኡል ከደማት ተዕሊም ለሙዴርየት መምህር በይነ ተስፋይ እብ ተረቱ ለገብአ በርናምጅ ለሰኒ ጃንቡ ወለ አቡ ድዑፍ እንዴ ተአመረ፣ መዋጥኒን ምን ቅዌት እግል ለአባሩ ዶር ሙጅተመዕ ወሙደረእ እግል ልትወቀል ፋና። ሙሽተሪከት እብ ጀህቶም ለአግደ ሰበብ ኢመትከምካም ሰበት ቱ፣ ዲብ ድዋር ረዪም ለሀለየ ደገጊት እግል ልትከምከመ ትፋነው። ሙዲር ሙዴርየት ዐዲ ቀይሕ አሰይድ ሀብታይ ተስፋዝጊ እብ ጀህቱ፣ ምህሮ እግል ዐባዪ ለለትሐዝየን እዳራት ዳሕያት ለዲብ ሰያሐት አው ለዲብ ሐስያት ምፍጋር ጸሓይ ለህለየ ከምተን እንዴ ሐበረ፣ ጅሁድ እዳረት ዳሕያት ወናይ ሸዐብ ለድዋር እግል ልትወቀል ተሐሰባ። ዲብ ሙዴርየት ዐዲ ቀየሕ ዲብ 21 እዳረት ዳሕያት ለትከምከመያ 109 ድጌ ህለያ። ፈርዕ ተዕሊም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ዲብ መዳርስ መአንብተይት ወምግበይት ደረጀት ለልአደርሶ ሙደርሲን ዲብ መጃል ዓፍየት ደረሳ ለአመመ ተአሂል ምን ዮም 24 እስክ ዮም 26 ኖቨምበር እት ግንዳዕ ነዘመ። ለምን ሙዴርያት ዳህላክ ሽዕብ ወግንዳዕ ለመጸው ሙደርሲን ለተሀየበ ተአሂል ለልዓደ ወለኢልዓደ ሕማማት እብ ዓመት አግደ ህዬ ዲብ ከሚአያት አው ዲብ ከሚካላት ጀላል ምክያጃት ለለርእዩ መሻክል ዓፍየት ለረከዘ ዐለ። መስኡል ወሕደት ዓዳት ወርያደት ወዓፍየት ኡስታዝ መሐመድ ዐብደላ እተ ሀበዩ ሸረሕ፣ እብ ዐቅል ወገሮብ ባቅዕ ደረሳ እግል ልፍሬ ምን አውለውያት ናይ ወራታት ደሪስ ወአድረሶት ከምቱ እንዴ ሐበራ፣ አንሳት ደረሳ እግል ግርመት እንደ ትባህለ ለልዳለ ከሚክያት ለለመጽአ እግለን መደረት እንደ ፋህመያ ምን መትነፍዖቱ እግል ልጀመል አትፋቀዳ። ሙሽተሪከት ዲብ ደንጎበ ለተእሂል ዲብ ዓፍየት ደረሳ እግል ደህየ ዲብ ወራታቶም ሴድያይ ከምቱ እንዴ ሐበረው፣ ለበርናመጅ ዝያድ ሕስር እግል ልትሀየቡ እት ኩሉ እግል ልትሸቀቡ ትፋነው። እት እቅሊም ዐንሰባ እብ ቅስም ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሙቅራጥየት ወዐዳለት ለትከምከመው ሸቃለ ሕኩመት፣ ዮም ዓመት እበ ነስአወ መባደረት እግል ዓይለት ሹሀዳ፣ እብ ዓመት እግል አጀኒት ሹሀዳ ላቶም ደረሰ ህዬ እብ ፍንቱይ ዝያድ 1,300,000 ነቅፈ ሰዳይት ከምሰል ወደው ተሐበራ። እት ዮም 26 ኖቨምበር እት ለገብአ ጌማም፣ ምን ማህየቶም ለአትፋገረው ማል ሰዳይት ከምሰል ለትሐዝዮም ለትአመረው 714 ደረሳይ ከምሰል ተህየባ፣ እግል ዲብለ ትፈናተ ደረጀት ምህሮ ለህለው ደረሰ ለትገብእ ሰዳይት ህዬ አስክ ናይ ኩልያት ምህሮሆም እግል ልተላሌ ከምሰልቱ ተሐበረ። መስኡል ሽኡን ተንዚምየት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሙቅራጥየት ወዐዳለት እት እቅሊም ዐንሰበ አሰይድ ሙሉ ተስፈማርያም እተ ሀበየ ሐብረ፣ ሕኩመት ለወደወ ሰዳይት ሐቆ ለሐመደ፣ እሊ ዓዳት መሰዳዳይ እብ ለትወቀለ እግል ልትከደም ዲቡ ትፋና። አስክ እላ ለታብዑ ጸናሕኩም አክባር ቅበት ዐድ ቱ፣ ሐቆለ መትዓደይት ህዬ በአክባር ካርጅ ክለ ቅብለኩም። መርሐብኩም እብ ድግማን ዲብ አክባር ካርጅ ምን ንትዓዴ። ዲሙቅራጥየት ጅምሁርየት ኮንጎ ወሩዋንዳ ለትመጽእ ሳምን ዲብ መዲነት ዋሽንግቶን እትፋቅ ሰላም ከም ወድያ ዔማታት አክባር ሸርሐያ። ለእግል ልግበእ ስቱት ለሀላ እጅትማዕ፣ ለተሐልፈ ወርሕ ጁን ለትበጽሐ ውዘራእ ቅደይ ካርጅ ክልኤላ ደውለት ለትፈረመው ዲቡ ሰልፋይ እትፋቅ ሰላም ዲብ ደንጎባሁ እግል ልብጸሕ ለአመማቱ። ለእትፋቅ እብ ጥሮት መቃወመት ሐሸሞ ስያደት ከምሰልሁመ እብ ጥሮት ሰዳይት እግል ስሉሓም ሐሽም ለልብል ኑቃጥ ለብዲቡ እት ገብእ፣ ክልኢተን ለድወል ግዋረ ናይ ሕበር መዓወነት አምን እግል ለአቂማ እግል ልሽቀያ ለቀስብ ቱ። ምናተ ለእትፋቅ ለእብ መዓድን ርዙቅ ከምቱ ለልትሀደግ ክፈል ምፍጋር ጸሓይ ኮንጎ ለገብእ ህጁማት ዐስከሪ እንዴ በጥረ፣ ሸሪከት አሜሪካ ብልዮናት ዶላራት መካስብ እግል ልርከብ ለአመመ ከምቱ መተቅብለት ለሐብሮ። ምን ሩዋንዳ ወኮንጎ ለትወከለው ሰብ መቅደረት ሰነት 2024 እብ ዜረኖት አንጎላ ክልኤ ዶል እትፋቅ ባጽሓም ከምሰል ዐለው ዲብ ፍዕል ላኪን ከምሰል ኢወዐለ ዔማታት አክባር ሐበረያ። ሩዋንዳ እግል ስሉሕ ሐሽም ኤም 23 ሰዳይት ከም ወዴ ሕኩመት ኮንጎ ተሐሜ። ካምቦድያ ወኒውዚላንድ ዕላቀተን መዓወነተን እግል ልወቅላ አተፈቀያ። እሊ እትፋቅ ለትበጽሐ ዲብ ካምቦድያ ጀውለት ለወደ ወዚር ካርጅየት ኒውዚላንድ ዊንስተን ፒተርስ ዮም 29 ኖቨምበር ምስል ርኢስ ውዘራእ ካምቦድያ ሁን ማኔት ወብዕዳም ሰብ ስልጠት ዲብ መዲነት ፕኖም ፔን ዲበ ወደዉ ህድግ ቱ። ክልኢቶም ለጀሃት ዲብ ትጃረት፣ ክስአት ማል፣ ምህሮ፣ ሐርስ፣ ስያሐት ወህድግ ሸዐብ ምስል ሸዐብ ለከምክም ምህም መጃላት እተ ትገብእ መዓወነት እግል ልተረድ ወልትወሰዕ ከምሰልሁመ ሸሪከት ናይ መንጠቀት ወእዲነ እግል ልተረድ ሀድገው። ርኢስ ውዘራእ ካምቦድያ ደውለቱ ምስል ኒውዚላንድ ዲብ መጃላት ትጃረት ወክስአት ማል መዓወነት እግል ተአተርድ ለባቱ ምራድ እንዴ ሐመደ፣ ኒውዚላንድ ምን ሰነት 2009 እንዴ አንበተት ዲብ ወራታት ሰላም ወተጠውር ማሕበራይ እቅትሳድ ደውለቱ ለወዴተ ሰዳይት ሐመደ። ወዚር ካርጅየት ኒውዚላንድ እብ ጀሀቱ፣ ደውለቱ እግል መደት ሪም በዐል ሽርከት ካምቦድያ ጋብአት ከምሰል ጸንሐት ወመዓወነተን እግል ትትወቀል ዱሊት ከምተ አብረሃ። ወዚር ቅደይ ካርጅየት ኒውዚላንድ ዊንስተን ፒተርስ እብ ዐዙመት ወዚር ቅደይ ካርጅ ካምቦድያ ናይ ክልኤ አምዕል ጀውለት እግል ሊዴ ዮም 28 ኖቨምበር ዲብ መዲነት ፕኖም ፔን አታ። ናይ ደንጎበ ኸበር። ቅወት በሐር ኢራን እብ መቅደረት ኖሰ ለጠወረተን ክልኤ ሐዳይስ መራክብ ሐርብ ዲብ ንዛም ድፍዐ ሐበረት። ለዮም 29 ኖቨምበር ለገብአት ዓደት እስትላም ቃኢድ ዴሽ ኢራን እተ ሀበዩ ሸረሕ፣ ደውለቱ ድድ መንፈዐታ ዲብለ ገብእ መቃወመት በሊስ ትሩድ እግል ተሀብ ዱሊት ከምሰልተ አብረሃ። እለን አግደ ሹቅለን ዲብ መሳፈት ረዪም ለሀለ ዐመልያት አግደ ህዬ ወሐብረ ስለላ እግል ትጅመዕ ለከድመ ጥዉር ቴክኖሎጂ ጽዋር ለትዐንደቀ መራክብ ሐርብ ቅወት በሐር ኢራን እግል ትተረድ ዶር ምህም እግል ለሀለ እግለን ከምሰልቱ ተሐበራ። ቅወት በሐር ኢራን እታ ሐልፋ ሰኖታት ናይ ሐርብ መዳሊታ ከም ተዐቤ፣ ምስል ቅወት በሐር ሩስየ፣ ቻይነ ወፓኪስታን ለብእተን ድወል ተድሪብ ዐስከሪ ትወዴ ከምሰል ጸንሐት ልትአመር። ኢራን ናይ ካርጅ መቃወመት ዐስከርየታ እግል ትጋብእ ወዐስከርያ መቅደረታ እግል ተአተርድ ከምሰል ሸቄ ተቃሪር ለአፍህሞ። አርእስ አክባር እንዴ ደገምኮ እግል እሳረሕ ምንኩም። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዲብ ሱዳን ዝያረት ሽቁል እግል ሊዴ መዲነት ፖርት ሱዳን አታ። እት አቅሊም ቅብለት መትነፍዖት ሕሩይ ዘርእ ለዐበ መጽእ ከምሰል ህለ ተሐበረ። እዳረት አቅሊም ምግብ ጅግራታት ፈን ወዓዳት እግል ልዕበ ለሰዴ መሕበር ጎማት ነዘመት። ዲብ አክባር ካርጅ፣ ጀምሁርያት ኮንጎ ወሩዋንዳ እትፋቅ ሰላም እግል ሊደያ ከምቱ ተሐበራ። ካምቦድያ ወኒውዚላንድ ዕላቀት መዓወነተን እግል ልወቅላ አተፈቀያ። ወቅወት በሐር ኢራን ክልኤ ሐዳይስ መራክብ ሐርብ ሐዲስ ዲብ ተናዚም ድፍዓ ሐበረት። እግለ መታብዐትኩም ዲብ ሓምድ እግል ዮም ለዳለ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እለ ታመም ለብጃቸ እግል እሳረሕ ምንኩም ቱ። ምሴት ኬር ወበርከት ምስለ ተለ በርናምጃት።